I pray that the Holy Ghost will enlighten and edify. Tē pure nei au ia haʻamāramarama mai te Vārua Maitaʻi, ia faʻarahi hoʻi i te maitaʻi, ia feruri ʻāmui ai tātou i te ʻohipa māere nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa i te tau nō te ʻīraʻa o te mau tau. Fātata e toru matahiti i muri mai i te ʻōrama mātāmua, i te pō nō te 21 nō Tetepa 1823, tē pure ra Iotefa Temita nō te fāriʻi i te faʻaoraraʻa hara, e nō te ʻite i tōna vairaʻa i mua i te Atua. ʻUa fā mai ra te hōʻē taʻata i pihaʻi iho i tōna roʻi, ʻua piʻi mai ra ia Iotefa i tōna iʻoa, i te nāʻōraʻa ē, e veʻa ʻoia nō ʻō mai i te Atua ra, e ʻo Moroni tōna iʻoa. ʻUa faʻataʻa mai ʻoia ē, e ʻohipa tā te Atua e hōroʻa nei ia Iotefa ia rave. E i muri iho ʻua parau ʻoia iāna nō niʻa i te taeraʻa mai te Puta a Moromona. ʻOhipa taʻa ʻē mau, ʻo te Puta a Moromona te hōʻē o te mau tumu parau mātāmua tā Moroni i faʻahiti. ʻO te Puta a Moromona te tahi faʻahou ʻite nō Iesu Mesia, e te mauhaʻa rahi nō te faʻafāriuraʻa i te mau mahana hopeʻa nei. Tā tātou fā i te faʻaʻiteraʻa i te ʻEvaneria, ʻo te tītau manihiniraʻa ia i te taʻatoʻaraʻa ia haere mai ia Iesu Mesia, ia fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te ʻEvaneria i faʻahoʻihia mai, ia faʻaoromaʻi e tae noa atu i te hopeʻa mā te faʻaroʻo i te Faʻaora. Te tautururaʻa i te taʻata ia ʻite i te tauiraʻa rahi o te ʻāʻau, e ia ruʻuruʻu ia rātou i te Faʻaora maoti te mau fafauraʻa moʻa, i te mau ʻōroʻa moʻa, ʻo te mau tumu niu ia nō te pororaʻa ʻEvaneria. Nā te faʻaʻiteraʻa o Moroni i te parau nō te Puta a Moromona ia Iotefa Temita, i ʻōmua ai te ʻohipa nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa nō te taʻata i te pae o te pāruru, i te tau tuʻuraʻa nō te ʻīraʻa o te mau tau. I roto i tāna arataʻiraʻa ia Iotefa, i muri iho, ʻua faʻaʻite mai ra ʻo Moroni i te parau i roto i te Puta a Malaki, i roto i te Faufaʻa Tahito, mā te taui i te tahi vāhi o te mau parau i roto i te Pīpīria a te ariʻi Iakobo. Inaha, e heheu atu vau i te autahuʻaraʻa ia ʻoutou nā roto i te rima o te perofeta ra ʻo Eliaha, hou te taeraʻa mai te mahana rahi e te riʻariʻa o te Fatu ra. E tuʻu hoʻi ʻoia i roto i te ʻāʻau o te mau tamariʻi, i te mau fafauraʻa i faʻaauhia i tō rātou metua. E fāriu hoʻi te ʻāʻau o te tamariʻi i tō rātou mau metua. ʻĀhiri ʻaita rā, e haʻamouhia te fenua i tōna taeraʻa mai. Tā tātou fā i te paturaʻa i te mau hiero, ʻo te faʻafānaʻoraʻa ia i te mau vāhi moʻa, ia tiʻa i te mau fafauraʻa moʻa, i te mau ʻōroʻa moʻa tei tītauhia nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa o te ʻutuāfare taʻata nei, ia faʻaterehia nō te feiā ora e te feiā pohe. E te arataʻiraʻa a Moroni ia Iotefa nō niʻa i te tiʻaraʻa faufaʻa rahi o Eliaha i te haʻamanaraʻa autahuʻaraʻa, ʻua tūraʻi-atoʻa-hia te ʻohipa nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa i te pae o te pāruru, e ʻua ʻōmua i tō tātou nei tau tuʻuraʻa i te ʻohipa nō te feiā pohe i te tahi atu pae o te pāruru. Ei pūʻohuraʻa, ʻua haʻamau te mau haʻapiʻiraʻa a Moroni i te ʻāvaʻe Tetepa 1823, nō niʻa i te Puta a Moromona e te misiōni a Eliaha, i te haʻapiʻiraʻa tumu niu nō te ʻohipa nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa i nā pae e piti o te pāruru. Teie mau haʻapiʻiraʻa tā Iotefa i ʻapo mai, mai roto mai ia Moroni, ʻua faʻauru ia i te mau tuhaʻa atoʻa nō tāna tāviniraʻa. Ei hiʻoraʻa, i te hōʻē ʻāmuiraʻa hanahana i faʻatupuhia i te hiero nō Teterani, te 6 nō ʻEperēra 1837, ʻua parau te perofeta, i muri aʻe i te mau mea atoʻa tei parauhia, te ʻohipa rahi roa aʻe te hau atu i te faufaʻa, ʻo te pororaʻa ia i te ʻEvaneria. E fātata e hitu matahiti tiʻa i muri mai, i te 7 nō ʻEperēra 1844, ʻua hōroʻa Iotefa i te hōʻē aʻoraʻa tei parauhia nei, te aʻoraʻa nō niʻa ia King Follett. ʻUa nā ʻō ʻoia, te hōpoiʻa rahi roa aʻe i roto i te ao, tā te Atua i tuʻu mai i niʻa iho ia tātou, ʻo te māʻimiraʻa ia i tō tātou feiā tei pohe. E aha, ʻo te pororaʻa i te ʻEvaneria te ʻohipa i te hōpoiʻa rahi roa aʻe a te Atua ia tātou nei? E i muri iho, ʻo te ʻimiraʻa ia i tō tātou feiā pohe, te mea rahi roa aʻe. Tē tiʻaturi nei au ē, i teie nā parau e piti, tē tūraʻi nei te perofeta Iotefa Temita i te parau mau niu ē, e tiʻa i te mau fafauraʻa tei fāriʻihia nā roto i te haʻamanaraʻa e te mau ʻōroʻa a te autahuʻaraʻa, ia ruʻuruʻu ia tātou i te Fatu Iesu Mesia, ʻo te mau tumu rahi hoʻi nō te ʻohipa nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa, i nā pae e piti o te pāruru. E au turuturu te ʻohipa mitionare, te ʻohipa hiero e te ʻāʻamu ʻutuāfare, e mau tuhaʻa tūʻatiʻati hoʻi nō te hōʻē ʻohipa rahi e rōtahi i niʻa i te mau fafauraʻa e te mau ʻōroʻa, e noaʻa ai ia tātou te mana nō te Atua ra i roto i tō tātou oraraʻa, nō te hoʻi i mua i te aro o te Metua i te ao ra i te hopeʻa. E nō reira, tēnā parau huru pātoʻitoʻi e piti i te haʻamataraʻa, tē tūraʻi nei ia i te parau tumu rahi nō teie ʻohipa nō te mau mahana hopeʻa nei. ʻUa parau te Faʻaora, ʻa rave mai i taʻu tuto i niʻa ia ʻoutou, e ia haʻapiʻihia ʻoutou e au, tē marū nei hoʻi au e te haʻehaʻa o te ʻāʻau, e e noaʻa hoʻi te ora i tō ʻoutou vārua. Tē marū nei hoʻi taʻu tuto, e tē māmā nei taʻu hōpoiʻa. Tē rave nei tātou, e aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine, tē rave nei tātou i te tuto a te Faʻaora i niʻa ia tātou, ia haʻapiʻi tātou, ia fāriʻi tiʻamā tātou, ia faʻatura tātou i te mau fafauraʻa moʻa e te mau ʻōroʻa moʻa. ʻUa tāʻamu-pāpū-hia tātou i te Faʻaora e i niʻa iāna ʻa haʻapaʻo maitaʻi ai, e ʻa haʻamanaʻo ai, e ʻa faʻaitoito roa nei tātou i te ora, mai te au i te mau tītauraʻa tā tātou i fāriʻi. E ʻo te reira tāʻamuraʻa iāna, te puna nō te pūai pae vārua, i te mau tau atoʻa nō tō tātou oraraʻa. Tē ani nei au ia ʻoutou ia feruri i te mau haʻamaitaʻiraʻa i parauhia i te mau pipi haʻapaʻo fafauraʻa a Iesu Mesia. Ei hiʻoraʻa, ʻua ʻite atu ra Nephi i te ʻĒtāretia a te ʻĀrenio a te Atua i te mau mahana hopeʻa. E mea iti roa hoʻi tōna mau mero. Te feiā moʻa o te Atua i niʻa atoʻa rātou i te ao atoʻa nei. E mea iti roa tā rātou mau mana i niʻa i te fenua nei. ʻUa ʻite atoʻa ʻoia i te mana o te ʻĀrenio a te Atua i te pouraʻa mai i niʻa iho i te feiā moʻa o te ʻĒtāretia a te ʻĀrenio ra, e i niʻa iho hoʻi i te feiā i fafau atu i te Fatu, e ʻua ʻUa faʻaʻahuhia rātou i te parauti'a e te mana o te Atua, mā te hanahana rahi. Teie parau, ʻua faʻaʻahuhia rātou i te parautiʻa e te mana o te Atua mā te hanahana rahi, e ʻere noa ia i te manaʻo au, e te hiʻoraʻa nō te hōʻē parau nehenehe nō roto mai i te pāpaʻiraʻa moʻa. ʻAita, e mea ʻōhie rā ʻia hiʻo i te faʻaʻiteraʻa nō te reira i roto i te oraraʻa o te mau pipi e rave rahi a te Fatu i te mau mahana hopeʻa nei. I tāʻu mau tonoraʻa ʻei mero nō te Tino ʻAhuru mā Piti, ʻua rātere au nā te ao nei. E ʻua haʻamaitaʻihia vau i te fārereiraʻa, i te ʻaporaʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa rahi mai roto mai iā ʻoutou. Tē parau pāpū nei au ē, ʻua faʻaʻahuhia te pupu taʻata nō te fafauraʻa a te Fatu i te parautiʻa e te mana o te Atua mā te hanahana rahi. ʻUa ʻite au i te haʻapaʻo maitaʻi, te itoito, te hiʻoraʻa ātea, te onoono, e te ʻoaʻoa, tei hau atu i te ʻaravihi tāhuti nei, tā te Atua noa e nehenehe e hōroʻa mai. ʻUa ʻite au i te parautiʻa e te mana o te Atua mā te hanahana rahi, tei fāriʻihia nā roto i te mau fafauraʻa, e te mau ʻōroʻa i roto i te oraraʻa o te hōʻē taureʻareʻa nō te ʻĒtārētia, tei hūmāmerohia i te hōʻē pae, i roto i te hōʻē ʻati pereʻoʻo. E rave rahi ʻāvaʻe rohirohi te maoro nō te ora mai, e nō te faʻatano i niʻa i te oraraʻa ʻāpī, e te nehenehe e haʻuti rahi faʻahou. ʻUa fārerei aʻera māua, e ʻua paraparau vau i teie vairua ʻāueue ʻore. I roto i tā māua ʻāparauraʻa, ʻua ui atu vau, e aha tā teie ʻohipa i haʻapiʻi iā ʻoe? I reira ra tāna pāhonoraʻa ē, ʻaita e ʻoto, ʻaita e riri, e maitaʻi anaʻe. ʻUa ʻite au i te parautiʻa e te mana o te Atua mā te hanahana rahi, tei fāriʻihia nā roto i te mau fafauraʻa, e te mau ʻōroʻa i roto i te oraraʻa o te mau mero tei bāpetizo-ʻāpī-hia, e tei haʻamau-ʻāpī-hia i roto i te ʻĒtārētia. E hiaʻai rahi tō te mau mero faʻafāriu, ʻia haʻapiʻi, ʻia tāvini. E ʻua ineine rātou, terā rā, pinepine atoʻa rātou i te pāpū ʻore nāhea i te tuʻu i te hiti i te mau peu tahito, te mau peu pūai. ʻUa ʻoaʻoa rā rātou, ʻua hōʻē ʻoire i te feiā moʻa e nō te fētiʻi o te Atua. ʻUa ʻite au i te parautiʻa e te mana o te Atua mā te hanahana rahi, tei fāriʻihia nā roto i te mau fafauraʻa, e te mau ʻōroʻa i roto i te oraraʻa o te hōʻē ʻutuāfare tei aupuru i te hoa faʻaipoipo e te metua, i te pae hopeʻa o tōna maʻi. Tē faʻatiʻa nei te mau nau pipi itoito i te mau taime ʻua huru moʻemoʻe riʻi te ʻutuāfare, e te mau taime ʻua ʻite rātou i te rima o te Fatu i te faʻateiteiraʻa e i te haʻapūairaʻa ia rātou. ʻUa faʻaʻite te ʻutuāfare i tō rātou ʻāʻau mēhara nō te mau taime fifi i te tāhuti nei, i tiʻa ai ia rātou ʻia tupu i te rahi, ʻia riro rahi atu mai tō tātou Metua i te ao ra e tō tātou Tāraʻehara ia Iesu Mesia. ʻUa aupuru e ʻua haʻamaitaʻi te Atua i te ʻutuāfare i te hoaraʻa o te Vārua Maitaʻi, e ʻua faʻariro i tō rātou fare ʻei vāhi moʻa e te haʻapūraʻa, mai te hiero te huru. ʻUa ʻite au i te parautiʻa e te mana o te Atua mā te hanahana rahi tei fāriʻihia nā roto i te mau fafauraʻa e te mau ʻōroʻa, i roto i te oraraʻa o te hōʻē mero nō te ʻĒtārētia tei māuiui roa ʻino i te taʻaraʻa i tōna hoa faʻaipoipo. ʻUa ʻuʻanahia te ʻoto pae vārua e pae manava o te tuahine i te manaʻo punuraʻa nō te ʻōfatiraʻa tōna hoa faʻaipoipo i te mau fafauraʻa e nō tōna tūparariraʻa i tō rāua faʻaipoiporaʻa. E faʻatītīʻaifaroraʻa tāna i hinaʻaro e te faʻautuʻaraʻa. ʻA tāfifi noa ai te vahine iti haʻapaʻo maitaʻi i te mau mea atoʻa i niʻa iāna, ʻua tuatāpapa, ʻua feruri ʻoia i te tāraʻehara a te Faʻaora mā te manaʻo pāpū aʻe e te pūai, ʻaita i nā reira aʻenei. E ʻua niniʻi mai nei te hāroʻaroʻa rahi aʻe nō te misioni tāraʻehara a te Mesia i niʻa i tōna vārua. Tōna mamae nō tā tātou mau hara e tō tātou māuiui, mau paruparu, te hepohepo e te ʻāʻau fafati. E ʻua tae mai te faʻaururaʻa e ui iāna iho i te uiraʻa hōhonu. ʻUa oti te hoʻo i te ʻaufauhia nō te mau hara. E ani faʻahou ia ʻoe ʻia tāpiti i te ʻaufauraʻa? Puta mai nei te manaʻo ē, e ʻere i te tītauraʻa tiʻa, e ʻere atoʻa i te mea tahi tiʻa. ʻUa haʻapiʻi mai te vahine e tiʻa i tōna tāʻamuraʻa i te Faʻaora nā roto i te mau fafauraʻa, i te mau ʻōroʻa, ʻia faʻaora i te mau pēpē, tei faʻatupuhia i te tahi atu taʻata, i te faʻaʻohipa-tiʻa-ʻore-raʻa i tōna tiʻamāraʻa mōrare, e ʻua noaʻa tōna ʻaravihi nō te faʻaore i te hapa, e nō te fāriʻi i te hau, te hāmani maitaʻi, e te here. E noaʻa te mau parau fafau e te mau haʻamaitaʻiraʻa maoti noa tō tātou Faʻaora Iesu Mesia. Tē ani nei ʻoia ia tātou ʻia hiʻo iāna, ʻia haere iāna, ʻia haʻapiʻihia iāna, ʻia ruʻuruʻu ia tātou iāna, nā roto i te mau fafauraʻa e te mau ʻōroʻa nō tāna ʻevanelia i faʻahoʻihia mai. Tē parau pāpū nei au, e tē parau fafau nei au, i te faʻaturaraʻa tātou i te mau fafauraʻa, e faʻaʻahuhia ia tātou i te parautiʻa, i te mana o te Atua, mā te hanahana rahi. E tē faʻaʻite nei au ē, ʻo te Fatu ora Iesu Mesia tō tātou Faʻaora. Tē parau pāpū nei au i te mau parau mau, i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia. ʻĀmene.